Cek, cek, satu. Bambang Sukma Paku Alam tersebut aku ampunnya ngaran. Terpangkat sebagai seorang mangkubumi di Kerajaan Paksi Lamburan. Selama aku menjabat sebagai seorang mangkubumi, tidak pernah mendapat cacat ataupun celak dari Paduka Sultan. Lantaran aku tangan kanannya oleh Paduka Sultan. Baik, kada usah banyak pandir. Aku handak masuk mamariksa gawian Harapan Pertama antara Kadua jua, sudah selesai atau sebagaimana. Harapan Pertama antara Kedua jua. Daulat, Mangkubumi. Buka lawangan besar, tujuh pal ka kiri, tujuh pal ka kanan, seorang mangkubumi mahandak memasuki balai persidangan. Silakan. Dasar langkar gawian ikam badua. Kada salah Paduka Sultan maangkat ikam sebagai seorang Harapan Pertama antara Kedua jua. Namun sebelum itu, aku handak betakun dulu. Kira-kira panuntun handaklah tahu napa arti caramin lawan mandau bersilang di belakang balai persidangan ni nah. Imbah tu, nang apa arti karpet hijau nang ada di tangah sini? Permadani. Baik. Harapan Pertama, unjuk muka, ada aku ampunnya diri. Daulat, Mangkubumi. Harapan Pertama, napa maksud ikam maandak caramin ganal dan mandau bersilang di belakang balai persidangan? Tandanya, Mangkubumi ai, kita sudah siap menerima serangan musuh dari atas, bawah, kiri, kanan, belakang, muka. Baik, balik ke tempat kita penjagaan. Daulat, Mangkubumi. Harapan Kedua, unjuk muka pada aku ampunnya diri. Daulat, Mangkubumi. Napa maksud ikam mampar permadani hijau dari balai persidangan sampai ke depan pintu gerbang penjagaan? Mohon ampun, Mangkubumi, itu pertanda kita sudah siap maupun sandang dan pangan. Bujur-bujur. Kada ingat, Mangkubumi, nah. Ya apa ikam nih? Ngatakan bujur-bujur. Napa maksud ikam mampar permadani hijau dari balai persidangan sampai ke depan pintu penjagaan? Itu tandanya sandang dan pangan cukup, sudah siap dari Pegunungan Maratus sampai ke hilir sungai. Ayo, amun kaitu ikam babulik ha. Daulat, Mangkubumi. Dasar kada salah, kada salah pang sebujurnya raja maangkat bubuhan ikam ni jadi harapan. Bejuju masih ya lo. Iya. Tapi kada apa-apa. Nih. Hari pertama. Sebelum aku maambili Paduka Sultan beserta staf kerajaan, kira-kira ada kan handak disampaiakan kalah Paduka Sultan? Ada banar, Mangkubumi ai. Harapan Pertama, napa ikam? Ada tiga pang ini, Mangkubumi ai. Babanyakan jua, hari landung. Ayo, ulun dua haja gin. Wah, napa handak? Nang pertama, tolong padahakan pada raja, imbah hari raya pagelaran berikutnya, tolong jadiakan ulun nih sebagai raja pulang. Nah, kudita. Pelatihnya nih, aku aja dua tahap dulu. Ikam handak langsung naik jadi raja. Aina Allah, tuh kada kawa kupenuhi nah, kada kawa kusampaikan dulu lah. Nang lain apa? Nang kadua, tolong nih, kita secara per kecamatan nih tampil, tolong nah, sampah kelola dengan bujur-bujur, datang beresih, bulik beresih, lawan jangan lagi nang masalah penebangan pohon liar nih, karena apabila di gunung hujan labat, Mangkubumi ai, maras nang di bawah. Apa nang di bawah? Pajangan kabanjiran pulang kita. Taparunuk lah. Tutuyukannya. Taparunuk lagi. Tutuyukannya. Tutuyukannya wara lagi kita nang di bawah nih. Iya, iya. Karena kita panghalatannya nih, Gunung Maratus mana lagi ada. Ada nggak lagi? Handak di sana? Sabuting mah aja nih nah. Mau banyaknya putih dua aja deh. Ayo, apa lagi, lakasnya? Amun kawa nang gaji kami nih hari pertama nih 12 juta pang sehari. Ini sulit tam nah. Ditahu aja lo kita nih kada ada bacaannya, bro eh. Sukarila kita nih. Kemana begaji? Kada kawa aja aku menyampaikan lo aja nah. Iya, jadi sabuting aja aku turutakan masalah penebangan aja. Untuk gaji kada kawa, naik pangkat kada kawa dulu jua. Ayo, amun kaya itu nang sabuting di barang nah. Ya, Harapan Kedua, ada nggak pasan? Ada ya, Mangkubumi nah. Sedikit aja pang. Apa? Ulun nih handak bini, mobil, rumah, bibinian, handak nang ini, apa, bumi. Oh, bang musik. Nang ini, nah, itu aja, Mangkubumi. Kamu handak bibinian nang harat berarti. Inggih. Bacaramin lo, bro eh. Mau handak nang baik. Bacaramin dulu. Ulun sabuting aja gin nah. Mobil aja gin, itu aja gin, kada apa-apa ulun. Udah kah, itu aja kah? Inggih, itu aja. Ayo ha, mun kaya itu buka lawang ganal. Aku handak mambili Paduka Sultan beserta staf kerajaan. Daulat, Mangkubumi.